เห็นสไลด์บ่ครับ เรื่องที่สองนี่เห็นบ่ครับ การจัดการผู้ป่วยทรอมาอุบัติเหตุ เห็นบ่ครับ เจ้า เห็นอาจารย์ โอเค สไลด์ครับ เอา เดี๋ยวลองกดไปเทื่อนึงก่อน ไปบ่ครับ ไปอาจารย์ โอเคครับ นะครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็จะเน้นเรื่องทรอมานะครับเนาะ นะครับ ทรอมานี่ก็สำคัญตรงข้อมูลนี่แหละครับเนาะ ข้อมูลต้องจากบนรถ จากหน่วยกู้ภัย จากรถพยาบาลนี่ต้องมาถึงห้องฉุกเฉินก่อนนะครับ ข้อดีก็คือเจ้าหน้าที่อยู่ห้องฉุกเฉินนี่สิได้เตรียมโต เตรียมของ เตรียมคนไว้นะครับเนาะ อย่างระบบที่ทางญี่ปุ่นเฮ็ดให้นี่ก็ดีหลายเนาะ มีถ่ายรูปพร้อม อย่างน้อยแล้วก็สิได้ฮู้ว่า อ้อ แขนบ่ เป็นขา เป็นหน้าอก เป็นท้อง เป็นหัว จั่งใดแน่เนาะ สิได้เตรียมของถูก แม่นบ่ครับ สิ่งที่เพิ่นเน้นย้ำนะครับเนาะ ก็คือว่าข้อมูลนี่แหละครับ จาก EMS ส่งมาให้ ER นี่ต้องพร้อมนะครับ แล้วก็จะจัดเครื่องมือจั่งใดล่ะ ในบทบาทของแพทย์ บทบาทของพยาบาลนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาผู้ป่วยบาดเจ็บรุนแรงนี่ ก็สิมาโรงพยาบาลได้จักสองสามทางนะครับ ทางแรกก็คือโทรแจ้งเมืองลาว 1195 เนาะ ให้รถพยาบาล รถกู้ภัยออกไปรับเนาะ ทางที่สองนี่ก็คือมาเอง แก่ใส่รถมาเองเนาะ อย่างที่สามก็คือคู่กรณี อันแนวตำกันนะ เอามาส่งให้สองสามทางนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือมากับรถกู้ภัยกู้ชีพนะครับ แม่นหยังล่ะ คือดีกว่า แม่นเพิ่นได้ส่งข้อมูลมาให้นะครับ แม่นเพิ่นได้เตรียมรักษาเบื้องต้นมาให้ แม่นบ่ครับ ก่อนมาถึงห้องฉุกเฉิน ถ้าเพิ่นมาส่งเอง หรือว่าคู่กรณีเอามาส่งนี่ เฮาก็สิบ่ฮู้ว่าเจ็บป่วยหนักปานใด มีอาการรุนแรงปานใด แม่นบ่ครับ เนาะ พอมาถึงห้องฉุกเฉิน เราก็สิให้การรักษา แม่นบ่ครับ ถ้าจำเป็นต้องผ่าต้องหยังก็ไปผ่า ไปปาด ถ้าบ่จำเป็นจั่งใดก็รักษาอยู่ในห้องฉุกเฉินซื่อๆ นี่ก็คือระบบของผู้ป่วยอุบัติเหตุรุนแรง นะครับ มันก็สิเป็นวงแบบนี้ เพราะนั้นอันอยู่เมืองไทยนี่เพิ่นก็สิแบ่งออกเป็นหลายเลเวล ระดับต่างๆ เช่นว่าเป็นโรงพยาบาลนี่เป็นทรอมาเลเวล 1 โรงพยาบาลนี่เป็นทรอมาเลเวล 2 หรือว่าเป็นห้องกู้ชีพธรรมดา ก็สิแบ่งไปตามอาการเนาะ อยู่เมืองลาวก็เห็นแบ่งอยู่เนาะครับ แม่นบ่ มีโรงพยาบาลใดรับผู้ป่วยอุบัติเหตุหลายๆ อย่างนี้ก็สิแบ่งกันอยู่แล้ว ผู้ใดหัวบาดเจ็บหัวไปไสนี่ก็สิฮู้กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นระบบที่ดี เพราะว่าโรงพยาบาลที่เพิ่นเชี่ยวชาญดูแลทรอมานี่ เพิ่นก็สิดูตลอดอยู่แล้ว เห็นเคสหลายก็สิแม่นยำหลายนะครับ เพราะนั้นเน้นย้ำเนาะ ว่าระบบที่สิสร้างขึ้นที่ลาวนี่ดีหลายๆ นะครับ อย่างเมืองไทยนี่ เพิ่นก็เอากล้องไปไว้บนรถนะครับเนาะ เมืองไทยไปเอากล้องไปติดบนรถแบบนี้ก็สิเห็นเลยว่าเฮ็ดจั่งใดมาเนาะ ส่วนเมืองลาวก็ถ่ายรูปเอา ถ่ายรูปได้นะครับ ค่อยส่งมาก่อนเนี่ย สิได้เตรียมของแม่นบ่ครับนี่ อันนี้อยู่ ER พี่พยาบาลก็สิมาเบิ่งว่า อ๋อ อยู่ไกลปานใดแล้ว สิมาถึงจักนาทีนะครับ เพื่อเพิ่นไปกินข้าวกินหยังสิได้ตามกันมาเตรียมพร้อมนะครับ แล้วมีหมอผ่าตัดมาพร้อมว่า โอ้ ผู้นี้โดนยิงมานี่ แนวโน้มสิอยู่ฉุกเฉินอย่างเดียวบ่ได้ ได้ไปปาดพร้อม ไปผ่าพร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นหมอผ่าตัดก็สิมาเตรียมไว้เลยว่า จะต้องไปผ่าออกตรงใดนะครับ จะได้ตัดสินใจร่วมกัน นี่แหละครับ คือระบบส่งต่อข้อมูลที่จาก EMS มาห้องฉุกเฉินเนาะ เป็นระบบที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ที่ซอยให้มีการเตรียมพร้อมเนาะ ยังมาบ่ถึงแบบนี้ เฮาก็ฮู้แล้ว สมมุติว่าเพิ่นบาดเจ็บรุนแรงเนาะ หน้าอกยุบ หรือว่าโดนยิง หรือว่าโดนมีดปักนะครับ เนาะ อย่างที่บอกเนาะ พยายามมาเบิ่งนำกันนะครับ ทั้งหมอ ทั้งพยาบาล ทั้งเวรเปลพร้อมเนาะ ก็มาเบิ่งนี่ว่า เอ้า สิเข็นไปห้องใด เวลาเขาเห็นเขาแล่นเข้ามา สิได้เข็นมาถูกห้องเลยนะ ทั้งเวรเปลพร้อม มาเบิ่ง เตรียมพร้อมเลยเนาะ นะ อยู่นี่ก็มีวิดีโอดูว่า อ้อ มาแล้ว เจ็บหนัก หน้าอกมีดปักคา บัดนี้ก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมคนนะ ใส่ชุดรอ บัดนี้ ผู้ใดสิเข้าเคส แม่นบ่ เพราะว่ามันมีโอกาสปนเปื้อนเนาะ สูง มีโอกาสติดเชื้อสูง ก็ต้องเตรียมเจ้าหน้าที่ใส่ชุดรอนะครับ อยู่บนรถเพิ่นเฮ็ดหยังแน่ เพิ่นปั๊มหน้าอกมาตอนนี้ อ้อ ก็สิฮู้แล้วว่านี่อาการหนักแฮงแล้ว เมื่อกี้บ่ได้ปั๊ม ตอนนี้ได้ปั๊มแล้ว อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ห้องฉุกเฉินก็ต้องเตรียมพื้นที่จักหน่อยนะครับ เอาผู้ใดบ่เกี่ยวข้อง ตูดออกแน่ ขยับออกแน่นะครับ แล้วก็สิได้เตรียมพร้อมไว้ว่า โอ้ ถ้ามาใกล้ๆ เราสิได้ทำเลย นั่นแหละครับ นี่แหละคือระบบส่งต่อข้อมูลที่ดีนะครับ นะ อยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ประเทศไทยขอนแก่นนี่นะครับ เพิ่นก็กันหลง บางทีหมอหลาย พยาบาลหลาย หลงว่าผู้ใด ไผเฮ็ดหยังแน่ เพิ่นก็เอาการ์ตูนนี่แหละครับ มาติดใส่เสื้อ พิมพ์ออกมาส่ำบัตรประชาชนนี่แหละครับ พิมพ์เท่าแผ่นพาสปอร์ตก็ได้นะครับ อันนี้เป็นหัวหน้าเด้อ ติดใส่หน้าอกไปเลย สติกเกอร์ สิได้ฮู้ ไผเดินเข้ามาในห้องฉุกเฉิน อ๋อ ผู้นี้หัวหน้านะ สั่งได้ทุกอย่างนะ เพราะงั้นเดี๋ยวสั่งหลายคนหลาย หมอหลาย หมอห้าคนสั่งห้าอย่าง อันพี่พยาบาลก็สิแล่นหัวขวิดอีกแล้วว่า เอา ฟังไผ เพราะนั้นติดสติกเกอร์ใส่เสื้อเลย ผู้นี้หัวหน้านะ สั่งทุกอย่าง อันนี้หมอหัวหน้าทีมสิใส่ท่อ ผู้นี้ติดใส่เสื้อไว้ อันนี้เฮ็ดได้คือกันนะครับเด้อ ทางพุ้นก็เฮ็ดได้นะ เป็นสติกเกอร์หรือเป็นกระดาษปริ้นไว้ติดไว้เลย สิได้ฮู้เนาะ อันนี้พยาบาลแทงฉีดยา ให้น้ำเกลือ ให้เลือด เป็นผู้นี้ติดใส่เสื้อไว้เลยก็สิฮู้เนาะ ผู้นี้ซอยหายใจนะครับ ผู้นี้จด อย่ามาใส่ผู้นี้ ผู้นี้จดอย่างเดียวนะครับ จดว่าให้หยังแน่ ให้ยา ให้ของ ให้เลือด ให้ตัวใดแน่ จดอย่างเดียว เพราะนั้นเราสิได้บ่อ่อนอัว แม่นบ่ครับ บางเทื่อมันบ่ได้เริ่มมาพร้อมกัน บางเทื่อมา เคสเข้ามาแล้ว หมอเพิ่งมา บ่รู้สิสั่งไผ เอา อ้ายพยาบาลผู้นี้ไป ฉีดยาแน่ ก็บอกว่าบ่แม่น พยาบาลผู้นี้ผู้จดนะครับ ต้องไปสั่งผู้นี้ผู้ฉีดยา อย่างนี้นะ ก็สิง่ายแม่นบ่ครับ เอาติดใส่เสื้อเลย ง่ายกว่าหมู่นะครับ ผู้นี้บีบซอยหายใจอย่างเดียวนะครับ อย่ามาสั่งอย่างอื่น บ่เฮ็ดนะครับ มันสิบ่ได้อ่อนอัวหลายครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งเนาะ ของผู้สั่งงาน สิได้บ่งงกันหลายเนาะ ติดรูปใส่เป็นบัตรนี่แหละ ติดไว้ เคลือบพลาสติก ใส่กิ๊บหนีบไว้ พอเสร็จก็เก็บคืนไว้ใช้เทื่อหน้านะครับ อันนี้ประโยชน์ที่ดีนะครับ อีกอันหนึ่งก็พยายามบ่ต้องใช้เงินหลาย แต่ว่าให้เห็นทุกคน จะเฮ็ดจั่งใดล่ะ เมื่อมันบาดเจ็บรุนแรงที่ต้องได้ไปห้องผ่าตัด ไปปาดฉุกเฉิน ก็ติดไซเรนอันนี้ไว้อันหนึ่ง ตอนแรกก็ปิดอยู่ดีๆนี่แหละ ปิดอยู่จั่งซี้ เมื่อได้เปิดนี่ ระลึกไว้เลยว่าเคสนี่รุนแรง ต้องได้ไปห้องผ่าตัด ต้องไปปาดเลือด ต้องไปเติมนู่นเติมนี่ เพราะนั้นแม่นบ่ ไฟอันเดียวนี่แหละ ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าผู้ใดเข้ามาก็สิเห็นว่า อ๋อ ข้างในนั่นอ่อนอัวกันอยู่นี่ หนักหลายเด้อ สิได้รีบเอาเข้าห้องผ่าตัดเด้อ นะ เพราะนั้นเฮาอยู่นี่เฮาก็สิจำกัดเวลาว่า เมื่อมาถึงห้องฉุกเฉินแล้ว ถ้าหนักหลายๆ ต้องไปผ่าตัดภายใน 10 นาทีให้ได้นะ ทำจั่งใดล่ะถึงจะได้ 10 นาทีไปเข้าห้องปาดให้ได้ ก็ใช้ไฟนี่แหละให้ทุกคนฮู้ว่าเคสนี้หนักหลาย เพราะนั้นเฮ็ดหยังต้องรีบเฮ็ดนะครับ ถ้าคุณหมอสิตรวจ สิซาว สิเบิ่งหยังก็รีบเฮ็ด ถ้าคุณพยาบาลสิเจาะเลือด เติมหยัง เติมยา เติมหยังก็ต้องรีบเฮ็ด เพราะว่า 10 นาทีเท่านั้น มีเวลา 10 นาทีเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวเฮ็ดง่ายๆนะครับ บ่ต้องใช้เงินหลายพร้อมนะครับ ติดไฟก็ได้นะครับ จะได้ฮู้กันเบิด อย่างที่บอกแหละครับ เวลาเข้ามาห้องฉุกเฉินนี่มันอ่อนอัวหลาย หลายคน หลายแผนก แม่นบ่ครับ เพราะนั้นถ้าติดไฟ ทุกคนในโรงบาลฮู้กันเบิดว่าเคสนี้หนักหลายเด้อ วิกฤตหลายเด้อ ต้องแล่น ต้องรีบนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ซอยได้สองทางง่ายๆนะครับ หรือเคสที่มันรุนแรงยังมาบ่ถึงนะครับ ยังมาบ่ถึง อยู่บนรถกู้ชีพกู้ภัยกำลังแก่มานี่ เฮาก็เปิดไว้เลย ว่าเคสนี้มันรุนแรงหลาย มันขาขาด แขนขาดจั่งซี้นะครับ ก็เปิดไฟไว้เลยว่า อ๋อ เดี๋ยวถ้าเคสมา เคสนี้วิกฤตเด้อ เปิดไฟไว้ ทุกผู้ทุกคนสิได้ฮู้ว่าเคสที่กำลังเข้ามานี่มันวิกฤตหลายนะครับ อันแนวโควิดก็มาเนาะ เฮาเลือกบ่ได้อยู่แล้วเนาะว่าผู้ป่วยบาดเจ็บนี่สิเป็นโควิดหรือบ่เป็น มันเลือกบ่ได้นะครับ เพราะนั้นเขาก็พยายามเฮ็ดว่าถ้ามาโควิดจริงๆนี่ห้ามอ่อนอัวนะครับ ผู้สิเข้าเคสก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับเนาะ อันหมอ อันพยาบาลก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เข้าเคสนี่จำกัดเนาะ เห็นบ่นี่ตอนแรกนี่ บ่แม่นโควิดนี่ เข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 คน 10 คนเป็นอย่างน้อยนะ แต่พอโควิดมาเหลือสี่คน ผู้นี้จดอยู่ไกลๆพุ้นน่ะนะครับ บ่ต้องเข้ามา ของเขิงหยังถ้าเป็นโควิดก็สิไว้ที่ห้องนี้เลย อ่อนอัวอยู่นี่ บ่ต้องไปแบ่งใส่กับผู้อื่น มันสิไปกระจายเชื้อให้กับผู้อื่นนะครับ เนาะ อย่างที่เน้นย้ำเนาะครับเนาะ ระบบเนาะ ค่อยๆพัฒนาไปร่วมกันเนาะ เมืองลาวก็มีแล้วให้ถ่ายรูปนี่ เดี๋ยวเดือน 9 เดือน 10 แม่นบ่ ที่ว่าสิลงระบบแล้วนี่ ต้องพยายามเฮ็ดนะครับเด้อ ถ่ายรูปมานี่แหละ ส่งมา ผู้อยู่โรงบาลก็จะได้เตรียมพร้อมได้นะครับ เนาะ อย่างอื่นๆก็พยายามติดเอาไว้เป็น เป็นโปสเตอร์แบบนี้นะครับ ก็บ่ได้ต้องใช้เงินหลายคือกันนะครับ ติดไว้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่เวลามา อย่างคุณพยาบาลอยู่เคสอยู่ห้องฉุกเฉินแม่นบ่ อย่างแรกก็ต้องโทรหาหมอก่อน สิโทรจั่งใดล่ะ ถามกันบ่จบจักเทื่อ เพราะนั้นเรากำหนดกันเลยว่า ถ้าเคสมาทรอม่าเด้อ พยาบาลสิ เล่าให้ฟัง หนึ่ง กลไกการบาดเจ็บ รถตำกัน โดนยิง โดนมีด สอง อวัยวะที่บาดเจ็บ โดนยิงใส่หน้าอกข้างซ้ายเป็นรูจั่งซี้ สาม อาการผู้ป่วย ตอนนี้หายใจละรวยละรินเด้อ เลือดออกหลาย ไหลฟืดๆๆพู้นแหล้ว สี่ การรักษาที่ให้ไป ฉีดยาไปแล้ว ให้น้ำเกลือ ให้เลือดแล้ว เท่านี้ บ่ต้องถามอย่างอื่นอีก เพื่อสิได้เข้าใจตรงกัน บ่งั้นก็สิซักไปซักมา มันสิเสียเวลาเบิ่งแม่นบ่ล่ะ เพราะนั้นถ้าเราติดไว้จั่งซี้ว่า นี่แหละ พี่พยาบาลสิรายงานสี่อย่างนี้เด้อ ตามแบบนี้เด้อ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ พยายามทำเป็นโปสเตอร์ติดไว้เลยห้องฉุกเฉินนี่ จะได้บ่ต้องถาม คือบ่บอกแหน่ว่า อันมาจั่งใด อ้าว มันบ่ได้เขียนบอกเดะล่ะนี่ แหน่ จะได้เข้าใจตรงกัน บ่ต้องทะเลาะกัน แม่นบ่ล่ะ เขียนให้มันชัดๆไปเลยเนาะ อย่างที่บอกคือกันนี่แหละ อันนี้ก็เฮ็ดง่ายๆนะครับ ติดไฟใส่ซื่อๆ ผู้ใดเห็นไฟมา อ้าว ย้านแล้ว เคสหนักเนาะ นะครับ นี่คือระบบทั้งหมดเนาะ ในทรอม่าที่พยายามเฮ็ดให้มัน ดีขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดของเคส มันก็ตามแต่เคสมาเนาะ เคสมาหนักปานใดก็ต้องเฮ็ดรักษาไปตามนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นการจัดการเชิงระบบเนาะ เราอยากเฮ็ดจั่งใดให้ประสิทธิภาพมันดีที่สุดเนาะ ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลก็สิได้เฮ็ดพร้อมกันเนาะครับ อ้าว เรื่องนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อ เอา มี ข้อแลกเปลี่ยนหรือข้อสงสัยหยังบ่ครับ อยู่เมืองลาว อันแนวโรงบาลมิตรภาพแม่นบ่ครับ ที่เป็นผู้รับทรอม่า ผู้หลักどうこれで終わりですか？ 今、先生に質問していい。มิตรภาพเป็นจั่งใดเนาะ ตอบคำถามอาจารย์ มีผู้อยู่บ่ล่ะ มิตรภาพมื้อนี้ นี่ เจ้าด็อกเตอร์นกบ่ ขอดื่มคำถามคืนแน่ อาจารย์เพิ่นถามว่าการรับเคสอันทรอม่านี่นะ แม่นโรงหมอมิตรภาพเป็นผู้รับเป็นหลักบ่ โดย แม่นแล้วอาจารย์ เพราะว่าอันโรงหมอมิตรภาพเป็นศูนย์กระทบเลย ครับ นั่นแหละ มันก็น่าเฮ็ดนะครับเนาะ เฮ็ดแบบนี้แหละ ง่ายๆ นะครับ ติดไฟแหน่ ติดโปสเตอร์ไว้แหน่ว่าสิให้ข้อมูลหยังแหน่นี่นะครับ สิได้เป็นมาตรฐานเดียวกัน มันสิบ่ได้สับสนนะครับ ติดสติกเกอร์ไว้ ไผเฮ็ดหยัง ไผเป็นหมอหัวหน้าทีม ไผเป็นผู้ให้ฉีดยา นี่สิครับ ก็ได้ สิได้บ่อ่อนอัวหลาย ครับ โดยอาจารย์ นั่นสำหรับอยู่โรงหมอมิตรภาพ ศูนย์กระทบของพวกเฮานี่ก็คือเขาจะมีห้องเนาะ เขาจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซน เช่นโซนกระทบต่างหาก โซนเกี่ยวกับพยาธิเกี่ยวกับภายในต่างหาก แล้วก็อันนั้น แล้วก็มีห้องเดชศพที่ว่า คนเจ็บหนัก เขาจะแยกออกมาต่างหากเนาะ ในนั้นหั่น อันโตติดไฟหั่นมันจะบ่มีอาจารย์ แต่ว่าจะเขียนห้องของเป็นห้องคนเจ็บ เขาจะอันบุคลากรของแต่ละท่านนะ เพิ่นจะมีหน้าที่ เพิ่นจะฮู้เลยว่ากรณีคนเจ็บหนักเข้ามานะ อันนั้นผู้นี้จะเฮ็ดอันนี้ อันนี้ นี่แบ่งปันหน้าที่กันโดยว่า อันละเอียดเลยจังซี่นะอาจารย์ เพื่อช่วยเหลือคนเจ็บโดย ครับ อย่างนั้นก็ดีหลายแล้วครับ ถ้าฮู้หน้าที่บ่ต้องอ่อนอัวเนาะ ไผมาก็เฮ็ดหน้าที่เจ้าของเลยนั่นแหละครับ ดีที่สุดแล้วครับ โอ้ยแม่นแล้วอาจารย์ มีผู้อื่นสิแลกเปลี่ยนหยังบ่ครับ หรือว่าแตกต่างกันจังใดแหน่บ่ จากโรงพยาบาลอื่น โรงหมออื่น โดย สวัสดีอาจารย์ น้องเป็นท่านหมออยู่อันนั้นจากโรงหมอมโหสถเนาะ แผนกสุกเสินเนาะ ถือว่าจากบทเรียนที่อาจารย์เสนอมานี่ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดี คันเฮามีเครื่องอุปกรณ์ตามที่อาจารย์เว้า มีไฟตัวนี้ เฮาคิดว่ามันก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ว่าสามารถ เฮ็ดให้หมอเฮาฮู้เถิงได้ว่ามันมีกรณีที่ฟ้าวด่วนหรือว่าต้องได้แก้ไขด่วนเนาะ ปัจจุบันนี้อยู่สุกเสินเฮานี่ก็มันบ่ทันมีอุปกรณ์ตัวนี้เนาะ แต่ว่าทุกกรณีที่ว่ามีคนเจ็บที่เกิดอุบัติเหตุมันหนักเข้ามา เขาจะมีห้อง ห้องรับคนเจ็บหนักเนาะ ก็ทุกเทื่อก็มีหมอเข้าไปอย่างน้อยสองคน แล้วก็มีพยาบาลอย่างน้อยสามคนเข้าไปช่วยคนเจ็บ ถือว่าทุกกรณีคนเจ็บหนักเข้ามานั่น เดี๋ยวนี้มีความบกพร่องอยู่ว่า มีบางกรณีที่ว่าเขาเจ้ามาแล้วบ่มีการแจ้งเหตุมาก่อนเนาะ ความพร้อมที่ว่าเฮากะเกียมอยู่โรงหมอมันบ่มีเนาะ ตอนนี้มันก็เฮ็ดให้มีการซักซ้า แล้วก็มีการเสียเวลาให้คนเจ็บเนาะ แต่ว่าเฮาคิดว่าในอนาคตที่ว่ามี ระบบที่ว่า CCC ตัวนี้มีมาแก้ไขแล้วมันก็จะเฮ็ดให้ระบบเฮาจะง่ายขึ้นในการรับคนเจ็บที่ว่ามีอาการหนัก แล้วก็มีการแจ้งเหตุมาก่อนเนาะ แล้วก็มีการรายงานคืออาจารย์เว้าที่ว่ามาแล้ว พยาบาลหรือว่าหน่วยกู้ภัยที่ส่งคนเจ็บมาจะมีการรายงานว่าคนเจ็บมีอาการแบบใดแบบใด เพื่อจะมีการเตรียมพร้อมก่อน ก็เป็นทีมที่ดีเนาะ ขอบใจอาจารย์ แต่ละเรื่องเท่านี้ ขอบใจ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ ห้าคนก็โอเคเลยครับ หมอสอง พี่พยาบาลสาม ถือว่ามาตรฐานอยู่ครับ ซอยกันเฮ็ดเนาะ เพราะว่าทรอม่านี่ต้องใช้หลายคนอีหลีนะครับเนาะ มีผู้อื่นสิแลกเปลี่ยนหยังบ่ครับ หรือว่าสิถามแนวไหนบ่ครับ ละเอียดเบิดแล้วบ่เนาะเจ้า บ่มีคำถามตื่มบ่ อันท่านหมอ ท่านมุนทนาจากเศรษฐาเด้เจ้า ว่าจังได๋เนาะ แลกเปลี่ยนหยังกันตื่มบ่เจ้า สำหรับทางเศรษฐาก็คล้ายๆ คือกันกับโรงหมออื่นเจ้า บ่ได้มีหยังแตกต่างหลาย เจ้า คันซั่นบ่มีหยัง แล้วก็มีแต่ทางอันท่านด็อกเตอร์ซูซูกิเนาะ ผู้จัดการโครงการอันเซเฟอร์ เพิ่นมีความเห็นหน่อยหนึ่งนะเจ้าเนาะ อ่ะ ซูซูกิซัง はい Hi. Thank you, Doctor Kawakawa, for the presentations. I'm gonna talk in Japanese and Wasana-san will translate. 今回ですね、素晴らしいシステム紹介いただきありがとうございます。 ขอขอบใจทางฝ่ายไทยเนาะที่ได้แนะนำระบบที่ดีๆ นี่ให้แก่ทางเฮา 日本でもこういった仕組みをやろうとしている病院がここ4、5年で増えてきたんですけれども、正直なかなかうまくいってないので、うまくいっている姿を見て、とても感銘を受けてます。 คือทางญี่ปุ่นเองเพิ่นก็พยายามอยากเอาระบบแบบนี้เข้ามานำใช้หลายปีแล้ว หลายโรงหมอก็ได้เริ่มนำใช้แล้ว แต่ก็ยังบ่สามารถนำใช้ได้ดีเท่าที่ควร แล้วเฮาได้มาเห็นทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะ ถือว่าเป็นภาพที่ว่านำใช้ได้ยอดเยี่ยมหลาย ฉะนั้นก็เลยว่ารู้สึกประทับใจและขอชมเชย 今年の10月以降にも、ラオスの3つの病院にも似たような仕組みが、このプロジェクトの中で導入される予定です。 คือโครงการเซเฟอร์เนาะ ก็มีแผนว่าจะเอาระบบที่คล้ายๆ กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่เข้าไปนำใช้อยู่ในโรงหมอศูนย์กลางอยู่ในลาวสามแห่งคือกัน この時に病院側に伝わる情報はまだしっかり決まってはいないんですけれども、今、コンケン大学の方では、具体的にですね、どのような項目が送られていますでしょうか。 แต่ว่าทางโครงการเฮาก็ยังบ่ทันได้กำหนดแน่นอนว่าเนื้อในที่เฮาจะส่งต่อไปให้โรงหมอแต่ละแห่งหั้นนะ จะเป็นเนื้อในแบบใดแน่ ก็เลยอยากขอความเห็น ขอประสบการณ์นำทางขอนแก่น ว่าปัจจุบันทางเพิ่นได้เนื้อในที่ว่าเพิ่นแชร์ไปให้โรงหมอแต่ละโรงหมอประกอบมีเนื้อในประเภทใดแน่ ครับ อย่างของขอนแก่นนะครับ ก็จะมีศูนย์หลักหนึ่งศูนย์นะครับ อยู่ที่ห้องฉุกเฉิน แล้วก็จะใส่กล้องหรือว่าระบบส่งข้อมูลเนี่ยไป มีรถพยาบาลอยู่สี่คัน ก็จะอยู่ในรถพยาบาลทั้งสี่คันครับ สี่คันก็คือจะส่งข้อมูลมาที่ศูนย์ศูนย์เดียว ครับ แล้วเนื้อในที่เฮาส่งไปโรงหมอ เนื้อในเกี่ยวกับคนเจ็บ มันประกอบมีเนื้อในหยังแน่ อาจจะเป็นเนื้อในว่าระดับการบาดเจ็บบ่ ผู้เห็นเหตุการณ์บ่ ได้เฮ็ดซีพีอาร์ให้คนเจ็บบ่ ประมาณนี้นะเจ้า อ๋อครับ คือเนื้อในเนี่ยครับ เนื่องจากมันไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์อะครับ มันเป็นวิดีโอเป็นหลักนะครับ ถ่ายทอดสดเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะประหยัดเวลาตรงที่ว่าเราไม่ต้องมาพิมพ์ว่าอาการยังไง พิมพ์ว่าบาดเจ็บเนาะ ตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นกล้องสดเลย ถ่ายทอดสดเลย ข้อดีก็คือเร็ว คนที่อยู่ในรถพยาบาลไม่ต้องกดอะไรเลย ก็ทำปกติเห็นเลย แต่ว่าข้อเสียก็คืออินเทอร์เน็ตมันต้องได้ เพราะถ้าอินเทอร์เน็ตมันช้าปั๊บข้อมูลมันจะส่งแล้วมันจะดีเลย์เยอะครับ ขอนแก่นเนาะ บ้านเฮาเนี่ย เนาะ บ้านเฮา โอเค ขออนุญาตแปลให้ทางฝ่ายญี่ปุ่นเนาะ ขอนแก่นの方はERの中に一つの指令センターがあります。その救急車は救急車の中に防犯カメラが設置されています。 で、患者がいるときはそのERにある人が防犯カメラのビデオを見て、そこから報告しています。アプリなし、紙もなし、口で言います。 でも少し問題があります。それインターネットの不安定があるので、時々通じないエリアもあります。で、特に内容の項目は言ってないけど、口で様子を見て、そこから報告しています。 เจ็บล่า สมมุติ Thank you very much. One more question. この今回のはトラウマでは特にエフェクティブというか、非常に役に立つシステムかと思うんですけれども、実際にトラウマ以外でもですね、おそらく使ってるんじゃないのかなと思うんですが、 この仕組みがあって助かったなと思う病気は他にどんなものがありますか？ストロークとかACSとか、他にもこの仕組みはとっても役に立つと思いますけれども、もしその経験があれば教えてください。 เพิ่นว่าตัวระบบทรอม่านี่ก็ถือว่าเป็นระบบอันหนึ่งที่ว่ามีประสิทธิผลประสิทธิภาพในการดำเนินงานปิ่นปัวคนเจ็บเนาะ แต่ทางเพิ่นก็อยากขอถามเกี่ยวกับระบบอันอื่นแน่ ตัวอย่างเป็นพยาดสโตรก เป็น ACS ตัวนี้เฮาได้นำใช้ระบบอันใดคือแบบคล้ายๆ ทรอม่านี่ในการรับมือคนเจ็บบ่ ถ้ามีอยากแชร์ประสบการณ์ให้ทางเฮาแน่ เพราะสิได้เป็นบ่อนอ้างอิง ครับ อย่างสโตรกนะครับ มันก็ไม่ได้มีระบบเฉพาะนะครับ ก็คือใช้ระบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คืออย่างที่บอกครับ มันเป็นวิดีโอ มันเป็นกล้องวงจรปิดที่ดูแบบเรียลไทม์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างคุณหมอหรือคุณพยาบาลที่ออกเหตุ เขาไปตรวจร่างกายอย่างเงี้ย บนห้องฉุกเฉินก็จะมองเห็นว่าอ๋อเป็นสโตรกแบบอ่อนแรงข้างไหน วีคเนสข้างไหนนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ส่งข้อมูลเข้ามาได้ แล้วก็ข้อมูลที่เข้ามาได้อีกก็จะมีข้อมูลเรื่องสัญญาณชีพอะครับ สัญญาณชีพพวกความดัน ชีพจร ออกซิเจน เดี๋ยวบ่ได้ยิน ก็จะถ่ายทอดจากบนรถพยาบาลมาที่ห้องฉุกเฉินได้ครับ 特にシステムはありませんけど、似てる、さっきのトラウマに似てるのがあります。それはカメラから、防犯カメラから様子を見て、このケースは、右側にweaknessがあったかな、左側にweaknessがあったかな、あと、vital signも มันมีลำโพงอยู่นี่ はい。 Thank you very much. ได้ยินบ่นี่ ก็เอามาซุกหา ก็สิมาซุกของกินล่ะ มีลำโพงที่ โอเคเนาะ ทางฝ่ายญี่ปุ่นเพิ่นก็มีแต่ส่ำนั้น ทางลาวเด้เป็นจังใด คันบ่มี ทางเฮาสิได้ขออนุญาตปิดการฝึกอบรมมื้อนี้เลยเด้อเจ้า โอเคบ่เจ้า 僕さん、なんか言いたいんじゃない？ อาจารย์ลำเงิน มีหยังเสริมเติมบ่อาจารย์ เอาบ่มีพี่เนาะ เฮามีแต่เพิ่มอัน มีแต่อันนั้นเนาะ เฮาเปิดเสียง เอ้ยบ่มี ก็มีแต่ดีใจเนาะที่ได้ฟังของอาจารย์กรกฎละ มีแต่ว่าเฮาก็สินำสืบต่อนำเอาบทเรียนของอาจารย์ มาใส่ในอันสุกเสริญเฮา ตามอาจารย์ทาคาจิถามมาเลยเนาะ อ๋ออันนั้นเหรอ ขอบใจวาด เลย ขอบใจ เอ้คันสั้นฝ่ายลาวเฮาก็คือสิครบถ้วนแล้วเนาะ อาจารย์กรกฎมีหยังเสริมต่อบ่เจ้า บ่มีแล้วครับ เจ้า สุดท้ายเนาะ อันทางโครงการอยากสอบถามเติมหน่อยหนึ่งก็คืออัน MD แปดท่านมื้อนี้ก็บ่ได้เข้าร่วมหมดเนาะ แล้วก็สิมีพนักงานนั่นสุกเสริญแน่ ทางเฮาอยากได้อันหัวข้อที่ว่าท่านอยากฝึกอบรมเติมในอนาคต คือหลักสูตรแบบนี้เฮาจะฝึก 3 เดือนเทื่อหนึ่งเนาะ แบบคล้ายๆ แบบนี้ 1 ชั่วโมง ดังนั้นทางเฮาอยากให้ท่านส่งหัวข้อที่ท่านอยากเรียนเนาะ รบกวนทางโรงหมอมิตรภาพเป็นอันด็อกเตอร์นพพรนั่นเก็บกำให้ก็ได้บ่เจ้า แล้วโรงหมอเศรษฐาด็อกเตอร์มุนทนา แล้วโรงหมอมโหสถเป็นอันด็อกเตอร์ลำเงินเนาะ รบกวนอันเก็บกำตัวนี้ให้ทางโครงการแน่ได้บ่เจ้า แล้วเฮาจึงส่งกันทาง WhatsApp เติมก็ได้ ได้เนาะ โดย ได้ หัวข้อเจ้า ได้ เจ้า ขอบใจหลายๆ ท่าน มื้อนี้ก็ถือว่าการฝึกอบรมเฮาก็ได้สำเร็จแล้ว ขอขอบใจทุกท่านที่เข้าร่วมนำ ขอบใจทางอาจารย์กรกฎเด้ออาจารย์ ขอบใจหลาย เชิญพักผ่อนเด้อเจ้า ขอบใจอาจารย์ ขอบใจ อาจารย์ทั้งไทยพร้อมเนาะ